Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong hơrih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei la sơ̆ mơn ưh pă đei jơhngơ̆m yua kơ rim jơ kư̆m đei lơ tơdrong jang wă jang? Tơdrong jang hnam dơnŏ, hiơ̆k pơngơ̆t đĭ đăng kư̆m kơ dăr ưh kơ pơdơh. Pơm kơ buăl ưh pă đei jơ wă dui jơhngơ̆m. Lu bơ̆n yua tơdrong hrăt hrot wă tơƀôh tơbăt khan bơ̆n bơih bơngai kĕ jei. Mă lei Kră Yang ưh kơ sĭ krao lu bơ̆n bơ̆ jang pơnam, mă Sư kư̆m krao wơ̆n lu bơ̆n pơdơh lăm Sư. Tơdrong pơdơh bơih minh tơmam ăn, minh tơdrong ăn đĕch mă Sư 'măn ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 10, khei 3, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Ana Zugeri hăm kơ̆l ƀai Kon Ong Pơnam. Dôm sơnăm hơdrol, kơplah năm hơdai minh tơdrong pơhrăm pơjuăt gah pơgơ̆r, inh lăng ƀôh hlôh hơđăl gah akâu jăn gĭt kăl hloh kơ bơ̆n tơchĕng. Lăm kơplah pơhrăm, inh kăl kơ pơm lơ ƀai apinh phara wă kơ lăng ƀôh băt dôm lu tơdrong gah jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih. Dôm lu tơdrong tơpă đei ƀơm truh kơ tơdrong inh tơchĕng păng pơm hloi. Đei yua 'noh, inh băt đei đăm tơdrong pran hloh đơ̆ng akâu jăn, hơdai hăm dôm tơdrong ăn đĕch gah bơhngol, tơm tơdrong gĭt kăl, jơhngơ̆m ƀônh kơ blĕk păng tơƀôh jơhngơ̆m đơ̆ng inh. Inh ƀôh hơiă tơpă kơplah pơm dôm lu ƀai apinh 'noh, păng 'măn jơ năr wă lăng lu tơdrong 'noh đei tơlĕch thoi yơ lăm chăl arih rim năr đơ̆ng inh. Inh bơih minh 'nu bơngai akăn, minh 'nu bơngai mĕ, bơ̆ jang kiơ̆ jơ năr tơ hnam păng mưh lăp đei jang hơdai lăm minh tơdrong jang. Dôm lu năr pơdơh, inh ngăl tơgĕch hơmet hnam, đŏk sơ̆p hla ar dah tơƀơ̆p bôl buăl 'nhŏng oh. Rim jơ inh kư̆m đei tơdrong jang wă jang, păng trŏ thoi dôm lu ƀai apinh đei tơƀôh, inh trŏ bơih kơ minh kon ong pơnam. Adrol ki, inh đei lăp đon kơ tơdrong 'noh, lăng tơdrong hrăt hrot bơih minh rup kơ tơdrong kĕ jei. Mă lei, kơplah inh la sơ̆ kư̆m bơwơ, yua ưh kơ đei tep tôm mah, ling lang tơchĕng păng hiơ̆k kơ dôm tơdrong gĭt kăl, inh 'nao ƀrĕng, blŭng a đei dôm tơdrong ƀơm kơ lăm chăl arih, păng inh ƀôh băt inh kăl kơ tơplih. Pŭn dêh, lu bơ̆n đei Kră Yang, păng Sư ling lang hiơ̆k pơngơ̆t kơ lu bơ̆n. Kơplah chơchă tơdrong gơh hơgei lăm nơ̆r Sư, inh ƀôh trong lăm sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei Hêbrơ chăl 4 trong 1. Păng dôm lu nơ̆r 'noh đei tơpă hơtŭt truh tơ inh. Ƀok Kei-Dei kư̆m pơkă kơ bơ̆n gơh mơ̆t pơdơh tơ dêh char Sư. Thoi noh, na bơ̆n athei kơchăng tơpă, hli kơ bơ̆n lê̆ tơdrong lui, Sư ưh kơ ăn mơ̆t. Hêbrơ chăl 4 trong 1. Bu mă ưh kơ 'maih wă kơ đei pơdơh lăm Kră Yang, trŏ ưh? Inh oei krao wơ̆n Kră Yang bơtho rim kơ yak năm đơ̆ng inh 'noh đĕch. Inh ling lang băt kơnăl gah tơdrong tơƀôh oei hơdai đơ̆ng Sư rim kơ lăm tôm tơdrong inh jang. Mă lei inh mơn ƀôh, kơplah dơ̆ng tơpă păng pơdơh lăm Kră Yang, na inh mơn đei ƀôh nơ̆r Kră Yang hơđăl hloh, jrŭ să hloh. Păng tơdrong hơiă noh, kơplah inh pơdơh trŏ tơdrong, inh bơ̆ jang đei yua hloh, băt hiơ̆k pơngơ̆t păng 'mêm mơnat kơ đĭ đăng bơngai lơ hloh. Kơplah chă ƀôh tơdrong pơdơh lăm Kră Yang, lu bơ̆n ưh kơ sĭ lăp tơmơ̆t thim jơhngơ̆m pran, mă bơhngol lu bơ̆n kư̆m jing rơmon hloh, rai nhen Sư hloh. Đơ̆ng âu tơ anăp mưh iĕm kơtơ̆ng nơ̆r inh pơma, iĕm 'nĕ pă arăng kơ̆l. Hêbrơ chal 4 trong 7. Tơdrong pơhrăm iŏk arih hiơ̆ ƀiơ̆ păng hơmet ming tơdrong arih 'nao tơpă noh minh tơdrong pơlong lăng hăm inh. Mă lei, Kră Yang ling lang ƀĕnh jơhngơ̆m 'mêm păng mơnat ăn. Inh oei đei kơplah pơ̆k huŏng, mă lei bơnê kơ Kră Yang, inh đei pơhrăm iŏk pơjuăt mơ̆ng jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih akâu păng hơmet ming tơdrong tơchĕng tơdah lu sư ưh kơ yak trŏ kiơ̆ kơ Kră Yang wă. Inh đei pơklep hloi minh anăn dôm kơ chư nơ̆r tơƀôh jơhngơ̆m tơ kơpal tuh tơngiĕt. Păng tơdrong 'nâu tơgŭm inh băt hơđăl hloh gah jơhngơ̆m mơn đơ̆ng kơdih. Đơ̆ng noh, inh gơh dơ̆ng păng chơchă tơdrong pơtho đơ̆ng Sư. Mơ̆ng nhen ƀônh đĕch, mă lei kơplah inh pơdrơ̆ng jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih, inh ƀônh kơ năm hăm nơ̆r Kră Yang hloh. Păng 'nâu bơih tơdrong Sư pơma. Yua kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei arih ling lang, jăng dêh păng han hloh kơ đao ƀar pah măt, ƀet han klĕch tơ sĕch huan kơting, hrĕch kơtĕch jơhngơ̆m đơ̆ng bơhngol. Tơdrong Sư sek tơlang bơ̆n thoi noh. Sư băt tôm tơdrong đon tơchĕng kon bơngai 'maih pơm. Hêbrơ chal 4 trong 12. Trŏ thoi noh, nơ̆r Kră Yang lăng hơmet tơdrong tơchĕng păng tơƀôh jơhngơ̆m đơ̆ng inh. Tơgŭm inh hơmet dơ̆ng păng lăng gah dôm tơdrong Sư lăng 'noh gĭt kăl, ưh kơ sĭ kiơ̆ kơ inh kơdih. Dang ei inh băt mơ̆ng kơtơ̆ng kon adruh inh lơ hloh, 'măn lơ jơ năr đei yua kơ klo hloh. Păng tơplih yua kơ lăp pơma khan inh gô krao khan kơ buăl, na lê̆ noh inh dơ̆ng păng krao khan dang ei hloi. Tơdah buăl kư̆m hrăt hrot nhen inh, layơ kư̆m hiơ̆k pơngơ̆t hăm lơ tơdrong kăl kơ jang. Inh đĭ jơhngơ̆m pơma athei buăl pơlong dơ̆ng tŏ sĕt păng pơdơh lăm ti Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh bơnê kơ Kră Yang, yua kơ Ih đei krao wơ̆n kon pơdơh lăm pơnăr hiôk hian đơ̆ng Ih. Bơnê kơ Ih đei tơgŭm kon arih hiơ̆ ƀiơ̆, wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih hơđăl hloh. Kơnhăm lăm dôm tơdrong gĭt kăl tơpă, păng măt ling lang lăng tơ Ih. Năr 'nâu, kon rơih iŏk ming dôm tơdrong tơtăm, hơchăng dôm tơdrong hrăt hrot, wă đĭ jơhngơ̆m pơdơh lăm tơdrong oei hơdai đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan lăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, tŏk bŏk lăm tôm tơdrong hrăt hrot, athei pơlong dơ̆ng tŏ sĕt. Kơplah lu bơ̆n pơhrăm iŏk tơdrong arih hiơ̆ ƀiơ̆, hŭt ƀiơ̆ tơdrong jang hloh hnang, wă 'măn jơ năr mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Kră Yang, păng oei lăm tơdrong tơƀôh đơ̆ng Sư, lu bơ̆n gô chă ƀôh tu jơhngơ̆m 'nao ƀĕnh blai Kră Yang ăn. Thoi noh buăl ơi, năr 'nâu athei 'măn tŏ sĕt jơ năr dơ̆ng, hơđơ̆ng păng wă kơ bơhngol buăl pơdơh lăm Kră Yang. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch kơ ala ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.